Isora, Singbo Isora, Sanbo Isora. Ngulga NBCC, ngulga Arunachal, defend our tribes. Anyabo Isora, ngulga belum si ngulga bosa payari. Ngulga Jesus yung Naga bela mula puju chupa. Ala aji chikup deba. Jisu nam nulu bengkolo has pa gem guis pa. Nam mula praise pa Jisu. Ho Jisu mulga siyum ga dola ar dola ro na mula so nam kulpa ro ta. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. And the last thing we need to know is we need to revive again. If now to revive again, we need to repent again. Ngula mur kodum yip kunyo kam, ngula lokta nitim sede dum yidum yidilo kam, ngula lokta mukur dum yidum yido. To revive again, we need to repent again. Ngula lokta nitim sede dum yid kunyo kam, ngula lokta mukur dum yidum yido. Once you have repented and confessed your sins, Ngule lok, ngule ke muji kune, ngule imur nicham, ngule gotam pa, ngule mukur pako. Once you confess your sins and receive forgiveness of... Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord, for your